Аттахьият деш саг Ӏохайча, цунгахь дуккха а ихтилаф я Ӏаламнаха. Цхьаболчар шахадат доаладеча хана, «Ашхаду ан ла илаха иллаллах» оалача хана хьалайбе беза аьннад. ТӀаккха цхьаболча Ӏаламнаха дӀаволавеннача хьалайбе беза аьннад. Цхьаболча Ӏаламнаха шахадат доаладе ваьлча, юха Ӏобулбе беза аьннад пӀелг. Вокхар аттахьият чакхдаллалца а, салам даллалца а лоаттабе беза аьннад. ХӀаьта а дикагӀдар, тешамегӀдар, аттахьият дӀадоладеча хана пӀелг хьалайбар, иштта къулбехьа дӀаболар. Чакхдаллалца латтийтар. «Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллах, ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллах», аллалца. ДикагӀдар. ХӀаьта вож цо даьд аьнна, цунна из гӀалат да, ламаз дохаш да, е ламаз эшалуш да, яха хӀама дац вай яхар. Ялча Ӏаламнаха иджтихӀад да из деррига. Цхьаболчар деррига а деза пӀелг хьалайбар, цун маӀан да тешал дар. Шахадат дий вай доаладеш да: «Ашхаду ан ла илаха иллаллах». Аллах цаӀ хилар тешал ду аз. «Ва анна Мухьаммадан расулуллах». Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элча хилар тешал ду аз яхаш. Цу тешалари, тешал деш хьалайбеш ба из пӀелг аттахьият дешача хана. ТӀаккха маӀан из да цун. ТӀаккха Ӏа шахадат дӀадоладеча хана, «Ашхаду ан ла илаха иллаллах», цу хана Ӏа из айбеш бале а, е аттахьият дӀадоладеча хана Ӏа из айбеш бале а чакхдаллалца, из мегаш да. Бакъда хӀаьта а аттахьият дӀадоладеча хана ший пӀелг хьалайбар, чакхваллалца из лоаттабар, салам даллалца, из тешамегӀ да. Вож мегаргда.